Hey! Check, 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 I swear. Check speedometer, I swear. Check hectometer, I swear. Check nanometer, I swear. Check musumeter, I swear. Check hectameter. I swear. Koko pitometer, I swear. Check kikimeter, I swear. Ɔno wagyimi anaa wagyimi saa? Binini, wagyimi a. Yo, my guy, e be more times wey I dey talk you say you dey Ghana, you no fit be sad, you figure I dey lie. Hey! E be say make dem tell you. Yeah, Charlie. You see this lady for the video inside, eh? What she dey do be say she dey sell condom at a cool rate of 5 bar. Hey, Charlie. But one thing wey she talk wey burst my mind be say you buy the condom wey you no get anybody wey you go use give am, Charlie, she say she fit follow you go your house. Hey, Charlie. This girl never dey disappoint. Condom, condom. Ah, condom na metɔn, wobɛtɔ bi anaa? 5 cedis, baako. Wei, wotɔ koraa na wonni obiara koraa, mɛtumi adi w'akyi akɔ fie. You man dem, see the kind black magic wey your man dey do, Charlie. But he do mistake wey this cutlass cut am, eh, Charlie. I no know how e go look like. Voilà! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. No, mepa kyɛw, adwuma bɛn na woyɛ? Metwi aeroplane. Wotwi aeroplane? Wow, yɛwɔ Ghana Airways, yɛwɔ Fly Emirates, mepa kyɛw, wotwi deɛn? Metwi Aviator. Wotwi. Aviator no, wotwi no sɛn? My bet, Aviator no. Ah, my bet, wo na wotwi? Wo na wotwi nkurɔfoɔ ma wɔmo bɔ fam no? Me na metwi ankasa, me na mete mu. Game no, wow, me na mete Aviator no mu a, me na metwi ankasa. Ɔno wagyimi anaa wagyimi saa? Wow. Wo na wotwi nti, wo na wodi nkurɔfoɔ, obi tumi de 50 million to mu na wotu plane no ara na wode afa baabi koraa, womfa nsi fam biom no. Yes. Because sɛ wo ho yɛ m'ahi a, saa na mɛyɛ wo. Woyɛ aboa, wae. You man dem, as dem dey do loyalty test give your man, him shorty no bell him name. Hey, Charlie. So your man dey suspect say maybe the shorty get multiple partners. That be why she no bell him name. Spy your man reaction after the test. Akoson dey date Ataya, Ataya. Me, I dey date am, but I be like say she no dey date. Kurasefoɔ, wo ne ɔbaa akɔda, woannware, na woaforo car, ne ɔbaa akɔyɛ sex, woannware, na woaforo car, ho kankankan, virus. Hwɛ ne ho scent bi. Shame. Na ɛdware. Ayɛ dware, wɔmpɛ dware, ɛyɛ dware. Ayɛ dware. Ɔno sɛ ɔyɛ abaayewa, ɔne bɛrima kɔyɛ sex, wannware, na ɔde, wɔnni handkerchief. Na ɔde dross apepa n'ase, na wasan ahyɛ kyakaa. Hwɛ n'anim. Yeah, Charlie, but school hard o. Hey! E be say your man no know. As e tear triple E's, e know say Charlie school hard for real. Spy your man. Yi me ansa. Wei ka wo a, yi me ansa. Ah, why me? Why? Binini, wagyimi a. You man dem, but I never know say the Chinese men dem come Ghana, dem dey vex like this. Hey! Spy how this nigga man vex. Why you do all of that? Thank you, Nina. I say, oh, what you say? Buddha, you tell me what you guys. Tin le wan, ua tata no ke yu ka ja le wan mi ne tok no. Why you no tin ua tata yu ka ja le mi a, why tin le. What? So what? Jana yano. Ha? Where do ka se ka? You no see me. Why, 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 why. No ko pa wai tin le. Why. Why, why, you no tin le wan ua tata. chen na te ki sa la ko la. You don't have what I don't suppose you own that. You talk like crocodile. Woyare. Woyɛ kɛse saa, woyare. Biribi yɛ wo. Wonkɔ jogging, wonkɔ jogging, wonkɔ jogging. Woyare. Wobɛyɛ 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Woyare. Pɛ biribi na yɛ na ma wo body ɛnyɛ sexy sɛ me. So me sei, mɛtumi afa wo. Mɛtumi ayɛ wo nneɛma. Mɛtumi abɔ mu, mɛtumi abɔ mu, mɛtumi abɔ mu. Mɛtumi awɔ. Woyare. You are just a fool. Hello.